Famille, jam e kisiyee woni e mon on fop. Oo vidéo ɗoo ko fii enen jibinannde Fuuta Jaloo. En fop en yiɗi fotooji ɗoo. E weltaniike Mariama Touré ko holli en ɗun ɗoo kon. Parce que min hay mo haɓɓunoo lan mi wi'ataano ko ɗun ɗon waɗeede ka men. Hay mi hoolatanoo ko goy. Jaka hino woodi banndiraaɓe men e nder Fuuta Jaloo, crewiiɓe baarji ka men hino yeeyitaade. Jaka ɗun no feƴƴude ka men Fuuta Jaloo. Yeeyitagol, ƴetta ɓanndu mun ndu, waɗa ndu marchandise. Alla no okki en leyɗe buy ko remen. Hino okki en ngeseeli buy, cuntuuje buy. Neeniraaɓe men e patiraaɓe men ko e ɗun wuuri haa feƴƴini, heɓi duuɓi buy. Enen banndiraaɓe men ɓe wo kamɓe ɓe gollata ɗen golle ko golle doole. On accina yala hakke, woɓɓe hinna ko golle macca. Kamɓe ko ɓen ta ko la vie facile. Ko ɗun ɗun ɓe faala. Woɓɓe faala iPhone, ɓe faala téléphone Android, ko ɓe naarira TikTok. Jooni ko argent facile. Ko argol yeeya hoore mum. No hulɓini yeeso men enen, surtout enen oo jeunesse. Mawɓe men ɓen goy saa'iiji maɓɓe ɗin feƴƴi. Mawɓe men ɓe hay ko philosophe ɓe, marɓe gannde, Alla no okkunoo ɓe vrai. Mawɓe men ɓe wiyano Alla ta tawnu ɓe e ngu jamaanu ɗoo. Kamɓe yiɓe anndunoo ko oo jamaanu ɗoo hannde ko aakhiri jamaan, aakhiri jamaan. Boy hino ƴettude ɗun kirɗina, waɗa jalnor ɗun. No woodi hannde ko waɗen, hara na yen kirɗin, ou bien jalen, ko yen ƴettu responsabilitéji men ɗin dès maintenant. Mi sakkitoray ɗun ɗoo yewtugol on, onon yo soodooɓe, onon ɓee worɓe wi'uɓe kamɓe e rewɓe ɓen ko ɗuuɗi kon fof ko aduna ɗoo. Si na debbo yeeytotooɗo, kamɓe ɓe haajaaka e mum, ɓe waawataa heɓude si na yeeytotooɗo. Awa, yeeytotooɓe buy hino ñawndi feen ɗoo. Yeeytotooɓe buy hino ñawndi. Ɓe gindude e aduna lan fof, hiɓe Afrique de l'Ouest, hiɓe Afrique de Centrale, hiɓe Lagine moƴƴa, hiɓe Burkina, hiɓe Mali, hiɓe Nigeria, hiɓe Ghana, hiɓe Côte d'Ivoire, hiɓe Liberia, hiɓe partout e nder Afrique. Hiɓe Europe kadi, partout. Ko karamokooɓe woni ɓe imminde. Si ɓe arii, a soodii ɓe, on waalodii, wonaa e maɓɓe on waaldaade. Piiji no waɗa e maɓɓe. Kala ko yaltata e maa, ko e ɗun ɗon arata. Ko ɗun ɓe yahata ɓe ƴettiroya, ɓe ƴetta, ɓe yaha ɓe kollira golle maɓɓe jalan. An wii maa on hannde kadi ko malheur yi'u. Rewɓe no e ton, worɓe no ton. Ɓe worɓe aray ɓe waalodoo e mon, onon ɓe rewɓe. Worɓe buy no wondi e mum. Onon ɓe worɓe aray ɓe sooda, annde kadi rewɓe buy no wondi e mum. Ko min wolande on kon, c'est une vérité pure et dure. On jentoto témoignage sonnaajo, kanko tii ko woni yewtude fii on hoolo, parce que Guinéen a wonnaɓe to ɓe noma les preuves. Jentanoɗon hoore mon ko woni wowlude kon. Si on jaɓii, reenee. Si on jaɓaali, jokkee golle mon. Kono mi torike sukaaɓe Mamou, sukaaɓe ɓen partout e nder Fuuta Jaloo, yo ɓe immo kala ko ɓe tawi makiiru, yo ɓe sunnu makiiru ndun. Kala ko ɓe tawi makiiru no waɗa yo ko bannde Gine yeytotoo, yo ɓe sunnu fop. Yo ɓe sunnu fop, yo ɓe raɗo ɓe. Wota gooto jalan ɗun goɗɗo. Mawɓe men ɓen fop toraama, sheehɓe men ɓen, ustaasiiɓe men ɓen, imamɓe men ɓen, ɓe fop ɓe toraama yewtugol fii ɗun ɗoo. Ɗun ɗoo no duwaa donkineede ka men Fuuta Jaloo. Ɗun duwaaka waɗeede ton. Ten Jaloo hay fii ɗun non o fayta. Donc haray heɗe oo audio ɗoo, fii on hoolo ko min woni yewtude kon. À bon entendeur, salut la famille. Toutes les personnes qui ont couché avec moi, je parle aux jeunes, je parle aux gens de Bruxelles, les gens de Alost, les gens de Zinga Zinga dans les provinces de la Belgique. Je parle de gens où j'allais à Paris. Je m'adresse aux gens de Strasbourg. Je m'adresse aussi aux personnes de Mulhouse. Ceux qui savent, savent. Toutes les personnes là, allez chercher. Si vous êtes des musulmans, allez chercher des imams. Si vous êtes des chrétiens, allez chercher vos pasteurs. Allez voir la main de Fatima. Je parle à mes frères musulmans, vous qui m'avez connu, vous avec qui j'ai fait des partouzes, j'ai pris des quantités de drogue énormes pour essayer de me cacher de la communauté congolaise. Allez chercher parce que moi, comme vous me voyez là, dans vos maisons, j'étais simplement en train de travailler. J'étais en mission que mon oncle Guilain m'avait envoyée. Ma mission principale est de aller récolter les spermatozoïdes. Les spermatozoïdes avec mayi, comment vous expliquer, les sécrétions qui sortent par voie vaginale lorsque mwasi abwakaka. Une fois que je fais mes tours de lesbiennage aussi, mayi wana aussi, Toto.